Phi ꞌnọng ơi, ꞌmự ꞌnị ꞌnớ, au ải bua ꞌmá ꞌnăm ꞌchoi ꞌmá ꞌnớ. Đón ꞌva em Seng ꞌnớ, ꞌchí ꞌmặc ꞌmá dú ꞌcứ ꞌchu dáo ꞌtuôn ꞌnưng song ꞌtuôn ꞌnáng ꞌchí pay ꞌhướn ꞌnớ phi ꞌnọng ơi. Hák ꞌva ꞌnớ, ải bua ꞌnị hên em Seng ꞌmá, ꞌmá hên dú ꞌhướn ꞌva ꞌmá ꞌnớ, ꞌmắn ꞌhăm au khay đa chắc ꞌchí pay ꞌhướn ꞌchoi ải bua, chắc ꞌchí dú ꞌnị hăng phi ꞌnọng ơi. Hên ꞌnớ ꞌmá sú ꞌchu ꞌnớ, ꞌchu ꞌnớ, chảu đi ꞌmá cứ. Hăng ꞌmá đảy ꞌmự ꞌnưng ꞌnớ. Báu ꞌhế ꞌva hăng hảư ꞌcọ đảy phi ꞌnọng ơi. Báu ꞌhế, ꞌhế mang hăng báu ꞌhế nhảy hăng. Báu ꞌmí tô ꞌlụk ꞌnọi ꞌnưng ꞌmá. Em Thảo Nguyên ꞌnị ꞌnớ phi ꞌnọng ơi. ꞌMí ꞌmắn ꞌnhính ꞌnọi ꞌnưng, ꞌphắn chan ꞌnhính ꞌmá. ꞌCứn ải tham sí cón ꞌnị phi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌnhắng ꞌmự em. Hên ꞌnớ é hên đón ꞌva ꞌnớ khay đa ải ꞌchí ꞌmá dú ꞌnặn ꞌcọ hảư dú đu ꞌquá. ꞌNặn ꞌcọ hảư ải dú đu ꞌva, đảy tắc ꞌngớn ải dú đảy, ải sắp tứ ꞌngớn ải ꞌnị. Đảy em, ngắm hót ꞌmá ꞌnị. Ải sắp ꞌmá ꞌnớ, ải báu hảư dú ꞌnặn ꞌsứ ꞌnặn, báu ꞌmá hảư ꞌchu cáu. Ải ꞌmá ꞌnớ báu ꞌmá dú ꞌnị ꞌnớ. Ải báu ꞌmá dú ꞌnị ꞌva ꞌnớ. Đón. Sáu ꞌchu đảy ꞌva. Sáu ꞌchu khay. Ơ, ꞌva pay ꞌhướn ꞌnớ, ꞌva báu đảy ꞌchu pay ꞌchoi ꞌnớ. Ải ꞌchí ꞌva hảư đảy, ꞌcứn ꞌva, ꞌcứn pay ꞌchoi ải, ꞌcứn ải ít ꞌnớ, ải ꞌchí ꞌva hảư ꞌnị. Pay ꞌnớ, ꞌva hảư ải ꞌnớ pay ꞌchoi ꞌnị. ꞌNị. ꞌCọ lỏ phi ꞌnọng ơi, ꞌtưa ꞌnị ꞌnớ ải Seng ꞌmá ꞌlẹo. Em Thảo Nguyên ꞌnớ, kết tinh. Pắt ꞌchí pay ꞌchoi đảy ꞌva ꞌnớ phi ꞌnọng ơi. Hák ải bua ꞌcứn táo. Dạt ꞌmá pay ꞌhướn ꞌmá ꞌnăm ꞌmá đảy ải bua ꞌnị ꞌnớ. Tít ꞌtưa ꞌmá đảy. Ơ, tít ꞌtưa ꞌmá ải ꞌmá. Phi ꞌnọng báu ꞌhế thái khong sửa ăn khay ải ꞌmá ꞌtưa ꞌnị ꞌmá pên hên chăn ꞌnhính ók ꞌcứn đi ꞌcứn. Sửa ꞌtưa ải au ꞌmá tăm ꞌnọng ꞌnị. ꞌNe. Ô, ꞌnọ ꞌnị, sửa ꞌnị chăn đi phi ꞌnọng ơi. Ải Seng ꞌnị ꞌnớ. Ải Seng ꞌnớ. ꞌCứn ải Seng ꞌnị ꞌnung tháo cáo tơi ꞌmá ꞌmí sương ꞌmí sửa ꞌnung hăng ꞌnọng ꞌchí ꞌmá ꞌmặc ải ꞌcốn ꞌtưa ꞌnéo sia. ꞌMặc ꞌtưa dạt ꞌnọng ꞌcứn ải dạt ải ꞌmặc ꞌnọng. ꞌNe. Ô, sỏi em ꞌmá phi ꞌnọng ơi, sỏi phák, eo phák ơi, em ꞌmá ꞌnị ꞌtẹ. Ô, ải Seng pay đảy bón ꞌnớ, báu hên chăn ꞌnhính ꞌpé ꞌnị ꞌcọ đảy phi ꞌnọng ơi. ꞌNọng ꞌcọ ꞌhướn ꞌcọ ꞌbuôn ꞌnị, ꞌmá đảy ổ sứ síp ꞌmự, sứ síp ꞌchu ꞌcọ báu ꞌmặc ải hảư, báu đảy ꞌmặc ꞌtẹ ải Seng ꞌcọ hên phi ꞌnọng ơi. ꞌcứn. Ải bua ꞌnị hên báu ꞌmặc ꞌmắn ꞌnớ, ải bua ꞌnị ꞌmắn Khỏi ꞌcọ ꞌmặc ꞌlẹo, khay ꞌmặc ꞌcọ ải bua ꞌviến ꞌnớ ꞌmặc ꞌmá đảy. Ơ. ꞌNọng ăn báu tư ꞌpé hảư ꞌcốn doi ăn bre. Báu tư ꞌmé ꞌnguôn ꞌnặn ꞌnớ. Au ꞌnớ ꞌcọ chắp ꞌmá ꞌnọng. ꞌCứn ꞌcốn doi ăn ải ꞌcọ báu ꞌhụ đi đi, hên ꞌcọ tư ꞌcốn doi ăn ta hăng đi, ꞌcọ ꞌquán ꞌtẹ ꞌkẹ ꞌcọ tư ꞌmé ꞌnguôn ꞌnặn bre. Au, tơ ꞌmé ꞌnguôn. Ải Seng ꞌnớ báu ꞌhụ tơ ꞌmé ꞌnguôn ꞌcọ đảy phi ꞌnọng ꞌnị, ꞌquám kiêu ăn ꞌnớ. Ơ. ꞌCốn doi tơ ꞌmé ꞌnguôn ꞌtẹ ꞌva ꞌnớ. Tơ ꞌmé ꞌnguôn ꞌtẹ báu ꞌmen ꞌnớ, ꞌmắn kiêu ꞌmắn bin pay bin ꞌmá ꞌva. Au ꞌnớ ꞌcọ chắp ꞌmá đảy ꞌnớ. Tin ꞌtẹ ꞌva ꞌmen khay ải Seng pay ꞌlẹo ꞌchí ꞌchu để ý tơ ꞌmé ꞌnguôn ꞌtẹ khay pay ꞌnớ phi ꞌnọng ơi. ꞌCứn bác khe ꞌchí. Ải khe đi ꞌmá bác khe chảu ải ꞌmá kếp phák ꞌchoi. ꞌCứ pá ꞌcứ pú ꞌcứ ꞌnặn báu khay báu ꞌmứa đảy ꞌva. Khay ꞌmứa ꞌlẹo, khay ꞌmứa ꞌlẹo. Ờ. Khay ꞌcọ báu ꞌmí ꞌquá phák ꞌva. ꞌMí ꞌlẹo, ꞌmí ê ꞌlẹo. Ơ, ꞌnọ. Hák ꞌva khay báu ꞌmí ꞌmá ꞌmự. Báu ꞌmí ꞌmá. Ơ, ải Seng ꞌnớ, ꞌchí ꞌmá kếp phák ꞌtẹ hả. ꞌMắn đét ꞌhọn lai phi ꞌnọng ơi, báu ꞌmứa đảy. ꞌMá tua lăng em Thảo Nguyên dú ꞌnị ꞌtẹ. Đón ꞌva lai lắc ꞌmá tua lăng ải bua đảy. Chắc pay ꞌcọ đảy báu hên ꞌnớ phi ꞌnọng. Chắc ꞌcọ sáo. Ải bua sáo ꞌcọ đảy sia. Ơ. Ải bua ꞌmá sáo ꞌlẹo ꞌmá. Ừ, ꞌcứn ꞌhọi ꞌnọng ꞌchớ ꞌcọ ꞌnọng ꞌcọ pay sáo sia đảy ải ăn đảy ꞌnớ ꞌva. Ơ. Đảy pắc báu ăn ꞌnị, ải hên pắc báu ꞌnị, chắc sáo sia đảy. ꞌNọng ꞌcọ hên ải đảy, hên ải pay tư păn công. ꞌNe, ꞌnọng hên ải ꞌmá ꞌtạu phiên quần ꞌmá ꞌcọ ꞌnọng ꞌnớ sắp ꞌva. Hên ải. Ải ta ꞌnọng ꞌchí. Hên ải ꞌmá ꞌtạu phiên quần. ꞌNọng ꞌcốn ải đảy ải đảy ăn sửa ꞌlẹo ꞌnọng quần ta khay. Ải ꞌcọ báu ꞌhụ chắc ꞌnọng ꞌcọ ải ꞌchí thả ꞌlẹo ꞌva ꞌhụ chắc ꞌnọng. ꞌCứn khay khắp hả ải ꞌphắng ải ꞌchớ. Ai ꞌlen sia ꞌnọng ꞌnặn ꞌmắn pên ꞌsứ ꞌnọng ꞌlen sia ꞌnọng ꞌhịn đi ꞌcợn. ꞌNọng ꞌhụ khắp ꞌcợn. Khắp hả ai ꞌphắng ꞌí ai ꞌlẹo é ꞌphắng siêng khắp siêng ꞌpo ꞌnọng. ꞌLẹo ꞌvạu ꞌcọ ꞌém ꞌnặm ꞌhọt ꞌtẹ, ꞌhụ ꞌhướn ꞌhụ báu đảy ꞌkhẹ ꞌnạ. Đảy ꞌmặc ꞌmen kẻn ꞌquám ꞌlẹo ꞌpi ꞌnọng ꞌhới ꞌtưa ꞌnị ꞌnạ. Ai tô ꞌnọng ꞌphắng, ꞌnọng ꞌhụ tô. Ai tô ꞌnọi ꞌnưng ꞌnớ ꞌcợn ꞌnớ. Ai tô, ai tô, ai tô, ꞌnọng ꞌphắng ꞌnọng ꞌhụ tô. Ăn ꞌnị ꞌnạ đa, ai ơi, ꞌluống ꞌmặc ꞌhua ꞌchạ, ai ơi. Hảư ꞌva chứ ai ꞌmứng ꞌtẹ hơng ꞌchớ ai ꞌmứng pay ꞌvăn cung, khắp ꞌsé lai bản, ꞌhịn ꞌquá ꞌnọng ꞌhặc ai ơi, ꞌnhắng đảy chứ khót tản. ꞌLa ꞌva ꞌchạ ꞌvạu ꞌtẹ ꞌmự ꞌnhăm cón chiêm, ꞌsứ ꞌnặn ꞌnị báu ꞌchu ꞌhặc ới cốn siêng ꞌpi ꞌnọng. Hăn ꞌhua ꞌcọ ꞌnị tô ꞌquá ꞌcọ ꞌnị ai ơi. Hả, ô, ai ꞌcọ ꞌva ꞌlớng ꞌchớ hả ꞌhịn, bớng đék cuông ꞌnhắng, ꞌhịn ꞌtẹ ô ꞌchu ꞌtiếc ô, hảư ꞌva báu ꞌhịn ꞌto thí chẻng. ꞌLa ꞌva khay ꞌnị ꞌhịn thí lai ta, ꞌhịn ꞌtẹ ꞌló, hảư ꞌva sí sa hẳn, ꞌchớ ꞌla ai ꞌmứng ꞌcọ ꞌnhắng đảy póng ꞌnê ꞌnớ. Hảư ꞌva ai ꞌcọ ꞌnhắng đảy chếp chuông kéng sửa, ꞌnung ꞌnưa ꞌnạ ꞌmá pong ꞌchu cáu ai seng ꞌnớ ꞌnị chom ꞌchạ ai ơi. Hả, ô, hảư ꞌva ai ꞌmá dú cốp ꞌla, ai ꞌmứng ꞌnị báu ꞌchư ꞌchí kin ꞌquám út ꞌva bang. ꞌCứ ꞌnạ ꞌnớ ꞌnọng ꞌhặc ꞌnớ, ai ꞌmá dú pheng ꞌpéng báu ꞌchư ai ꞌmứng ꞌchí kin ꞌquám dang tang ỏi. Săng ꞌnị báu ꞌchư ai ꞌmứng ꞌchí chuốp ꞌla. ꞌLa ꞌva nhắn nhắn, hảư ꞌva pay puống sen, ꞌmướng săng ꞌnị ꞌnớ. ꞌSứ tô ꞌnọi siêng ꞌquá ꞌcọ ꞌnị ai ơi, lăng tô ꞌnọng ꞌnạ. Hả, ô, ꞌmự cón ꞌnị ai au ai bua ꞌmá ꞌmắn ꞌcọ ꞌnhắng pên ꞌhính ꞌmá ꞌchạ siêm. Báu khay ai ꞌmứng kin đau vảy bả, ꞌla khay ꞌnị bả phế phết cang. Hăn ꞌsịn ꞌtẹ ô, ꞌchu ꞌhặc ꞌcốn siêng ꞌpi ꞌnọng. Ai ơi, khót ꞌnặn ching báu ꞌmí đảy ꞌnọng bả ꞌnạ. Bả ꞌnọng ꞌphắng ꞌquám ai ꞌsứ ꞌtẹ, hảư ꞌchớ báu đảy iêu căn. Ê, ôi ꞌnọng ơi, bả ꞌphắng ꞌquám ai bua ꞌhính ꞌmá ꞌchạ siêm. ꞌChớ ꞌdệt ai seng cắp thảu ꞌnghien ꞌhính đa, ẻm ꞌnọng hảư pay đa căn đa ꞌquá chom ꞌchạ ai ơi. Báu khay ai bua điêu, báu khay ai seng ꞌmứng pay căm ꞌcứ ꞌnị puống sửa tua ꞌmướng lai bản. ꞌHịn ꞌquá ꞌnọng ꞌhặc ai ꞌquá pay in bê a tó lả, ꞌchén ꞌphái ai báu táo hả, ꞌhướn ꞌsịn ꞌtẹ ô ꞌchớ ꞌnặn ꞌnạ. Ching báu ꞌmí đảy ai ꞌcứ tó lả, ꞌcứ tó ꞌnị khắp hảư ꞌnọng ꞌmắn đảy vảy. Ô, ăn ꞌtẹ ꞌmắn ꞌchạ tô vảy pên siêm ꞌhịn ꞌnớ, ꞌmắn ꞌmá siêm ꞌhính đa. ꞌLa ꞌva ẻm ꞌnọng ꞌchí ꞌváng sia hón ai seng ꞌtẹ ô, ꞌchớ ꞌnặn ai bua ꞌhứ ꞌchí au kén ꞌmá táo lai. ꞌMắn ꞌchạ siêm ꞌhính đa, ẻm ꞌnọng pay pên ꞌcú ꞌhiếng pheng đó ꞌnị chom ꞌchạ ai ơi. Ê, ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌPhắng ꞌnớ, khay khắp hả ai ꞌphắng này. ꞌPi ꞌnọng ới, ai cả ꞌhụ khắp ꞌmặc. ꞌMặc ꞌphắng ꞌnọng Luông ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌCọ ꞌnớ, ꞌcọ ꞌcơn ai bua ꞌmí siam sa đi ꞌcơn ꞌmắn ꞌnớ ꞌhứ ꞌva. ꞌChi ꞌva ai seng ꞌchưa pay ꞌmặc ai bua ꞌtẹ ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌTố pay ꞌmắn khăn. ꞌNọng ꞌtố. ꞌTố hả ai ꞌphắng. Ai bua siam sa, ai sư siam sa khay ꞌva. Pay ꞌhướn ꞌnớ ꞌva sa siam đai ꞌnớ, ꞌcọ ꞌchí pay lá líp au đen ꞌmá đi ꞌnớ ꞌva. Siam đai ꞌsị siam đai. ꞌCọ đai ꞌsị ꞌmá siam ai seng, ꞌchu ai seng ꞌnị sia ꞌtẹ ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌva hả ꞌmặc ai seng ꞌva nả. Tiếp pay khăn. Tiếp hả ai ꞌphắng. ꞌPi ꞌnọng ới, căn tỏn căn ꞌphắng ꞌnớ, căn khổ muôn ꞌnị ꞌnớ. Ăn nả. ꞌTố ꞌnọi ꞌtố ꞌnị, ú, ꞌtố lai ꞌtố ꞌnọi ꞌnị. Quay ꞌphượng ꞌtố ꞌnớ. Sắt, sắt ꞌmá sa ai ới, ꞌva ꞌmặc ai nả. ꞌCọ ꞌsịn ꞌnẹ ꞌquá ꞌnọ. Sắt, sắt, sắt. ꞌNọ ăn ꞌvan ꞌtố ꞌva ꞌcọ đưm ꞌnọ, ú, khắp. Bái. Em muôn. Hú khắp. Bé muôn đi. Tưa ꞌnị ꞌtẹ ꞌmá hén chăn ꞌnị ꞌmá ꞌmá ꞌpi ꞌnọng ới. Bắt táo đang ꞌmá ꞌnọ hén chăn ꞌnị sia ꞌmá đảy đa. ꞌMá kiêu. ꞌChua ꞌmớn sỏi ꞌnướng sôn ꞌnị ngơ. Cá bé chu hạc lả, là con siêng ai ơi nô. Ôi, ai ơi, ꞌmưa ꞌchí sau đó, ꞌnọng ꞌvạy pên ꞌmí ai đó, ꞌnọng ꞌtếng ꞌhê tô dầu pén, ꞌtếng đá chu, ꞌva ꞌsịn ꞌquá ꞌnhính ꞌnị nả. Ôi, ꞌmí ngả ꞌnưa ꞌnới sương páo, ꞌmặc ꞌchu ꞌva ꞌnọng đả, báu ngắm au ꞌquá, ꞌva ꞌsịn đê, uôn ai ơi. ꞌVa ꞌmặc ai ꞌtẹ khỏi chứ chả, khót ai ꞌlớng tản, ꞌnị ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ ꞌnớ. Ôi, ꞌchu hạc lả, ꞌtếng ꞌquá báu hên, ꞌnọng ới ꞌmá bón ꞌcọ ꞌnị ai ơi, hên ꞌtếng bến báu tẳng, tứm bón hả lả, lắm đê ꞌnọng ꞌva nả. Ôi, ꞌchu hạc lả, con sương nhiều, cúi ꞌnọng ơi, ꞌnọng ới, keng sa kin du hóng điêu, ꞌmưa đé ai ơi, ꞌnọng nả. ꞌSịn ꞌtẹ à là ai ơi, bác bác ꞌquá xóm chờ ai nô. Ai, ai ơi, cái này cứ mưa ra. Ôi, nó quay cái đứa ꞌpi ꞌnọng ới, khắp cả. Đi trực tiếp sẽ đeo đeo rồi. Muôn ꞌnị kiểu là chưa ꞌcốn siêng ai nô. Ai, ai ơi, mà sao lá kén xa lùng, kén á, chú ta nấy đang tô ꞌnọng nà. Hả ba lơ hổ, ba tông cầu lông củ, kên đế chu phở đế lông mai đế nông đà, ý so bay kên ý chu hả đế đang tô nông đế. Nè, chọp đỏ đi nè, ꞌpi ꞌnọng ới. Ôi, ai ơi, sông hả lắm mà chứ chu nặng. Tăng quay bến xe ba tin đề đà những ai hồn ai ơi. Cứ tôi nong hák hấu po cân nặng. Càng so nó coi chữ à hi nơ bùng con. Ai nong, ai nong neng khai phải ba tin đề. Su nhính á bun păn nhính á. Đuống hấu mặc căn nêu đu tan hàm, sáng lơ tăm té nơ nông hạc nơ, chọn chả ai nơ nông. Nông mắc chữ ai đó pay dám đúng, dám chả na linh na lê đà, nhính á su cầu chưng, pè lê ai nông. Sư ơi, chang khắp lạ, chang bay kơ nê ơi nô. Ơi, chú chăn ơi, mất sư ơi, sương hoa có bên thầy tua phong. Ba ơi, mất sư chú năng vươn đồng, sông hao mất tơ diên quan đó đây. Ai ơi. Sư ơi, xin tê quá lạ, ai quá chom cha ai quá. Ôi, chùa ơi, mất sư ơi, sông to sông, năng pan kín tử, xin nó nơi chùa cả, tên chùa bên nông ơi nông. Ôi, ai ơi, sông hao hên căn hỏi, nơi ta có sáng đó lê đà, những ngã phun pan những ngã. Sư ơi, hin te à đà, ai ơi nô. Chùa cả bên cam bên, nông ơi, mưa chứ sao nông đây mong bữa, kén mong lăn mưa đây nông pén ai nà. Sư ai seng, mong bữa, năng hến mê là, đó mưa chứ sao nông năng đây khám khăn, bà xin đây, ai ơi. Chớ năn đảy tản, cô sĩ đâu ai có nên chữ păn tê đô. Ôi, chùa ơi, mong đàn năng hên mêm nê, nông lê su sên bình xưa. Nà ai ơi, sông hông năng đảy gương gà, hên mê pên đùi đắc quân nà, quân ai ơi. Má chọp chơ, kơ nê bơi nông đà ai nông. Ôi, chùa ơi, môi đây, ai kơ nó bốc sông xưa. Đèn pi đà đà. Qua chữ đây, ai sang ơi, ai nó bốc sông khăn. Khăn nê nê, ta lại những ơi. Pay lai bản, ai kơ bác cô cuốn sương, cứ là nê, sài nên ai nè. Ai pia, ai pa răng khăn, cô păn đại chủ, cái nè, chủ chân nè, làng ta nông nà. Pi nọng ơi. Pi nọng ơi. Mốt tô lẹo lơ? Nọng sao nghia nị nó, cân chơn, ai hên nọng khửn pay phủ pơn phom dú đê, cân tăng khảy tăng he bá pi au đók cân lơi. Chơ lẹo cắp nọng khăng nị lẹo pi lơi. Ô, nó, hên pi au cọ pi lơi. Ca pum, ô, khửn cắp va pi au té đảy pi nọng ơi, cọ chảu chơn phít rúp bép dú na cọ Mơn phít, ai hên khắp pơn pay phủ, cư Au liệng cọ liệng phi lơi. Ngả ban nó, hên phôm chút thơi xên ai cọ ngam, măn chí ma sáp ma nặm té hơng căn na đók, há ba pay he hu su máy nọng e nọng ơi. Nọng măn côn nghe va nọng mi liên tòi cư căn na, liên tòi lẹo va sự lơi lẹo va, khe măn cọ Ô, khe va hảư chơ phưa chơ khe hả ai lẹo chơ phua pay văng căn nơ, phưa phua dú phươn nặn nhăng khe quá. Chơ vôn té khe liên pay lơi nó, ai cọ tông cang măn nọng, ai Seng lơi, ai tông cang lơi, té nị lơi. Chơ khắp hả sô máy nọi, ai Seng nó, khắp hả sô máy nọi, ai khe na, pên ai nhăng coi săn sô máy khửn, nọng phủ khắp cư căn, tô tua Chả khe hả té lẹo nó, mưa báu đảy khe hả nọng nưng té mự nưng cọ sắc cọ ít dơ té phai song tưa, lẹo cọ năng chả au khen pay quá, saư tua nọi tua nó nọng, phủ khắp lụk nọng phủ tô lẹo, me chăm nó. Ki phút té điêu. Đươn nưng nó. Há, phủ tô lẹo. Chảu pi nọng ơi. Chảu pi nọng ơi, pên nang ai căn chạu nó, phút đảy va nắp păn.